به به، دلمه داریم. چه دلمه‌ای؟ دلمهٔ برگ مو. ایتأ از قدیمی‌ترین و اصلی‌ترین دلمه‌های ایرانی. ایتأ از غذاهای پرطرفدار ایرانی، بخصوص گیلان میأن، هه دلمهٔ برگ مویه. سلام جغلان قربان، من آزی رشتی‌ام، به کانال آشپزی آزی رشتی خوش بمویید. امروز دلمهٔ برگ مو داریم با سس مخصوص آزی رشتی. تا آخر ویدیو مره همراهی بکنید، با کلی نکات ریز و مهم در درست کردن دلمهٔ برگ مو. ایتأ قابلمه جا آب و نمک جوش دیم، بعد برگانه بهش اضافه کنیم. چند دقیقه زمان دیم تا برگ نرم به. ممکنه امی دوستان ترکیه‌ای بگد کی دلمه اصالتش مال خوشانه. درست کردن دلمه در ایران وأگرده به زمانهای خیلی دور. در ایران اولین بار دلمه توسط سرآشپز ناصرالدین شاه چأکوده بوبوسته. سرآشپز اولین بار مخلوطی از سبزیجات و سیب‌زمینی بادمجان دیل میأن دوکوده. با ایتأ سس مخصوص کنار اون دلمهٔ بادمجان. انواع دلمهٔ ایران جا چأکونید، دلمهٔ بادمجان، دلمهٔ سیب‌زمینی، دلمهٔ فلفل دلمه‌ای، دلمهٔ کلم برگ و دلمهٔ برگ مو که بهترینش همین دلمهٔ برگ مویه. اول دوتأ پیاز بزرگ قشنگ نگینی ریز خورده کنیم. شما اگر دوست دارید تنید پیاز رندهٔ درشت بزنید. سبزی دلمه داریم، ترخون و مرزه و جعفری و گیشنیز و کمی شیوید. ساقه‌های ترخونه از برگ جدا کنیم، چون ساقه‌های خیلی کلفتی داره. برای 60 تا برگ مو دلمه، من از نیم کیلو سبزی مخلوط از سبزیجات استفاده بوکودم. سبزی تنید هم خردکن جا، هم سبزی خردکن جا و یا مثل من روی تخته خورده کنید. اندازهٔ مواد دلمه خیلی مهمه. من از نیم کیلو گوشت چرخ کرده استفاده بوکودم. به ازای نیم کیلو گوشت چرخ کرده، نیم کیلو سبزی پاک شده هم نیاز داریم. 150 گرم برنج هم از قبل خیس بکنید. 100 گرم لپه هم از شب قبل خیس بدید و بعد بپزید. در حین پخت لپه کف روی لپه هم بگیرید. جغلان، لطفاً با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید. شیمی حمایت باعث دلگرمی من به تا غذاهای بیشتری از گیلان شمره به آموزش بنم. پیاز ایزه نیم تا تف بخوره و از خامی در بأیه. ایزه روغن بهش اضافه کنید. معمولاً پیاز پای ثابت غذاهای ایرانیه. یک قاشق چایخوری زردچوبه هم اضافه کنید. نیاز نیه که پیاز خیلی سرخ کنید. در ان مرحله گوشت بهش اضافه کنید. من همیشه از 1 ساعت قبل گوشت چرخ کرده ایته پیاز رنده ریز زنم، بهش اضافه کنم، قشنگ مخلوط کنم، نهم یخچال تا قشنگ پیاز به خورد گوشت چرخ کرده باشه. با ا کار باعث به کی گوشت قشنگ با پیاز مزه‌دار به و موقع تفت دادن در تابه ده گوشت گلوله گلوله نداره. شما هم یک بار امتحان بکنید، نتیجه‌شه از زیر مره کامنت بکنید. ادویه‌های دلمه: یک قاشق چایخوری نمک، یک قاشق مرباخوری زردچوبه، یک قاشق چایخوری زیره و یک قاشق چایخوری فلفل سیاه. زیره و فلفل و زردچوبه چون طبع گرمی داره، سردی گوشت و پیاز و برنج گیره. حالا لپه پخته شده اضافه کنیم، با گوشت و پیاز چند دقیقه وابیج دهیم تا لپه از خامی در بیه. سبزی دلمه هم به گوشت اضافه کنید تا آبش کشیده ببه. جغلان، برنج دلمه موقع آبکش کردن کمی زنده‌تر اوسنید. برنج چون شکننده‌تره، در آخر به مواد دلمه اضافه کنید. بعد از اینکه همهٔ مواد با هم مخلوط بکنید، تنید کمی زعفران هم به مواد اضافه کنید. به به، چه رنگ رویی بیگیفته! زرشک داریم، زرشک با کمی آب بشورید، کمی روغن و یک قاشق شکر امره ایزه تفت بدید. فقط همینقدر کی شکر آب ببه کافیه. با شکر تفت دادن زرشک باعث خوش‌رنگ‌تر شدنش به. دو قاشق از زرشک با برنج دلمه مخلوط بکنید. اصل قضیهٔ دلمهٔ گیلانی انه که بهش دو سه قاشق رب آلوچه یا رب انار اضافه کنید. حالا اگر دلمه پیچیدن شمره سخته، بیشیم ایته دلمهٔ قالبی چکنیم. ایته قابلمهٔ تمام دیوارش چرب بکنید و اون ته ایته کاغذ روغنی بنید. چند ته برگ دلمه قابلمه دور تا دور دیچینید. ساقهٔ اضافی برگ موی ازش جدا بکنید. دلمهٔ قالبی برای موقعی ایسه که هم حوصلهٔ دلمه پیچیدن ندارید و هم عجله دارید و دوست دارید ایته دلمهٔ حسابی میل بکنید. حالا از مواد دلمه قابلمه جا دوکنید و پره کنید. دوست دارم بدانم که از کو شهرید و از کویه می ویدیوانه تماشا کنید. آموزش چه غذای گیلانیم دوست دارید، لطفاً مره بینویسید. بیشترین درخواست، سعی کنم که آموزشش شمره بنم. بعد از پر کردن قالب، ایتأ برگ موی بزرگ روی مواد دلمه قرار بدید و مابقی برگای دلمه روی برگ جدید بکشید به حالت بخچه شدن. ا دلمه ده نیاز به دم کنی نداره. ایتأ شعله پخش‌کن گاز رو قرار بدید، 45 دقیقه با شعلهٔ کم اجازه بدید تا دلمهٔ قالبی آماده به. الان برسه‌ییم به پیچیدن برگ دلمه. هطویی که دأنید برگ دلمه، پشتش باید رو به بالا ببه. یک قاشق از مواد دلمهٔ برگ مو میأن بنید، بعد به ان صورت شکل قشنگ بپیچید. ا مدل از پیچیدن برگ موی مدل سیگاری گد. پیچیدن دلمهٔ برگ مو خیلی باید با آرامش و با حوصله انجام ببه. برای پیچیدن برگ دلمه‌ای باید یک ساعت و نیم زمان بنید. یا اینکه برای پیچیدن برگ مو بهتره که چند نفر با همدیگر همکاری بکنید. کف ایتأ قابلمه چند برگ مو قرار بدید، بعد دلمه‌های سیگاری روش دیچینید. ان سس دلمه سس مخصوص آزی رشتیه. من از دو قاشق رب آلوچهٔ ترش، یک قاشق غذاخوری شیرهٔ انگور و کمی آب با هم مخلوط بوکودم و به ا دلمه‌ان اضافه کودم. الان بعد از 1 ساعت امی دلمهٔ قالبی آماده بوسه، بیشیم با هم بیدینیم که چی در بمو. باز هم دلمهٔ روی شعله پخش‌کن به مدت 45 دقیقه اجازه دیم تا دلمه‌ان بپزه. انم از دلمهٔ قالبی برای وقتی که عجله داریم. به به، شمره نوستنه، نأنید که چی چیزی بوسته. دلمهٔ تنید با سبزی خوردن، ترخون و مرزه نوش جان بکنید. نکتهٔ آخر ا دلمه انه که تنید کمی کرهٔ آب شده بهش اضافه کنید. برای سرو کردن دلمه اجازه بدید یک ربع 20 دقیقه تا دلمه از دما دکفه. با این روش دلمه پیچیدن و پختن اصلاً دلمه‌ان وا نیشه. بعد از اینکه دلمهٔ برگ موی بشقاب جا قشنگ دیچه‌یید، از زرشکی که سرخه کوده بید، شیمی دلمه‌یه تزئین بکنید. امیدوارم که شما هم چکنید و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. فقط شمره یاد ببه کی دلمه‌یه باید با عشق بپیچید. من دلمه‌یه برگ مویه با عشق دوستم، مطمئنم که شما هم تنید. شیمی جان بلا می سر. شیمی جان بلا می سر.